ສັກລົງດິນໄດ້ແລ້ວພໍ ຊິມາເຮັດໂຮອັນກັ້ນໄວ້ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນລົ້ມອັນເທິງດິນເນາະ ມາເຮັດກັບຄຸນຍິງ. ໄປ ໄປ ສະບາຍດີແນ່ ສະຫວັດດີຄ່ະ ວັນນີ້ອອລາຊິໄປເຊີ? ໄປລ້ຽງງົວບໍ່? ບັນຍາກາດໄປລ້ຽງງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຕົກຄັນນາຍບຸລຸງມຸງໂພພຸ້ນ ແລ່ນແລ້ວພຸ້ນ ເຂົ້າກຳລັງອອກລວງ ກຳລັງກົ້ມເນາະ ເຂົ້ານາເພິ່ນ ສາວຜູ້ໄທກໍຊິພາໄປລ້ຽງງົວ ໄປ ເບິ່ງເຂົ້າຢູ່ນາສາວຜູ້ໄທ ຈັກເປັນຈັ່ງໃດ ໄປຕັ້ງແຕ່ດົນລະ ແມ່ນສຸກເບິດລະບໍ່? ໂອ້ ແມ່ກໍຈູງງົວ ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍໄດ້ ຍາດກັນໄປກ່ອນໄປຫຼັງຢູ່ພຸ້ນ ບັນຍາກາດບ້ານນາເຮົາ ຫາບບໍ່ລົມພຸມໂພ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ໄປກິນເຂົ້ານາແລ້ວມື້ນີ້ນະ ເຮັດຮົ້ວເຂົ້າຊິລົ້ມເນາະ ເປັນເຮັດຮົ້ວຄ້າງໄວ້ ເຮັດຮົ້ວກັ້ນໄວ້ເນາະ ຢ້ານເຂົ້າລົ້ມ ພາໝາລົ້ມ ພາຊ່ອງລົ້ມ ໄປ ມື້ນີ້ຊິພາໄປກິນເຂົ້າທົ່ງເຂົ້າທ່າ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ປາ ໂຕ ປາບໍ່ຫຍົບໆໆໆຢູ່ພີ່ນ້ອງ ປາຊິວ ປາຊິວ ປາຄອນ ຕອນນີ້ກໍຄືຮອດນາແລ້ວ FC ນີ້ ມາຮອດນາແລ້ວ ເຂົ້າກໍກຳລັງອອກພີ່ນ້ອ ງ ເຂົ້າກຳລັງຊອງເນາະ ກຳລັງມານ ກຳລັງມານ ບີກໍມີເນາະນີ້ ເຂົ້າກໍບ່ອນນີ້ນະ ບ່ອນຂີ້ງົວເນາະ ແລ້ວກໍປັ່ນເພີງ ພົ່ນເພີງໃສ່ ໂອ້ ເດັກໆ ໂທລະສັບໃຜໂທລະສັບມັນ ອອລາກັບເອື້ອຍພອນເພິ່ນ ຢູ່ກັບນາສັນຍານມັນດີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າສູງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີ ຍ ລົມພົ່ນມາມື້ເຊົ້ານີ້ ແລ້ວກະເຂົ້າກຳລັງຊອງກັນລົ້ມ. ຊິມາເຮັດໂຮອັນກັ້ນໄວ້ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນລົ້ມອັນເທິງດິນເນາະ ມາເຮັດກັບຄຸນຍິງແມ່ພຸ້ນ ຍັງແຂງແຮງຢູ່ໄດ໋ ຄຸນແມ່ ຄຸນຍາຍ ອາຍຸ 67 68 ປີ. ມາເຮັດກັບອີ່ແມ່ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍເປັນຜູ້ຢືນເວົ້າຢືນເບິ່ງກ່ອນ ແມ່ລາວຄອນຟາດສະໂຮແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເດ້ ຜ່າໄມ້ໄຜ່ເນາະ ຊິເຮັດຫາວເຮັດຮົ້ວກັ້ນໄວ້ນີ້ ເອົາເດ້. ເຂົ້າກຳລັງຊອງເພິ່ນວ່າ ລົ້ມເນາະ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ຕື່ນ. ມາພີ່ນ້ອງ ໄປຕັດຫຼັກມາແລ້ວກະຊິມາແຫຼມຫຼັກໄປສັກເນາະ ແມ່ເພິ່ນໄປຕັດ ສາວໄທກະຫາຫຼັກ ຂຸດຫຼັກຜ່າ ເກັບຫຼັກ ຕອນນີ້ ໄປຕັດຫຼັກມາ ຕັດຫຼັກມາແລ້ວກໍມາແຫຼມ ແຫຼມໄປສັກໃສ່ເນາະ ສັກໃສ່ຢູ່ໃນກາງນາດິນອ່ອນ ແຫຼມກໍແຫຼມບໍ່ໄດ້ເປັນປານໃດເດ້ ແຫຼມໄປໂລດ ສັກລົງດິນແລ້ວພໍ ສັກລົງດິນໄດ້ແລ້ວພໍ. ລອງຊິມເດີທຸກຄົນເດີ. ໂອ້ ມານີ້ຈ້ະ. ກິນນ້ອງໄກ່. ຫຼັງຈາກທີ່ແຫຼມຫຼັກແລ້ວ ແລ້ວກໍພາເອັຟຊີມາສັກເນາະ, ສັກແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍແມ່ວ່າຍັງບໍ່ແໜ້ນ ເອົາໄມ້ເຕາະອີກ ປົກໆໆ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວກໍບາດນີ້ກໍເອົາຮາວເນາະມາມັດໃສ່ພີ່ນ້ອງ, ເອົາຮາວມັດເສີມ ກັ້ງເຂົ້າບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າລົ້ມລົງມາຮອດດິນເນາະ. ເພິ່ນຊິພາເຂົ້າມານເຂົ້າຊ່ອງລົ້ມ ແລະ ໝາກເພິ່ນຊິລີບຫັ້ນນາ, ກໍເລີຍມາເຮັດຮົ້ວກັບແມ່ເນາະ, ເຮັດຈົນສຸດພຸ້ນລະ ຈົນຮອດທ່ຽງພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຫຼາຍເຕີບເນາະ, ເຮັດແຕ່ບ່ອນເພິ່ນງາມໆ ສູງໆ ນະ. ແມ່ກໍໄປຫາເຄືອມາມັດເນາະ, ຫາເຄືອສູດເຄືອຫຍັງແຖວປ່າແຖວດົງນັ້ນລະ. ເອົາໄມ້ອັນນີ້ ເພິ່ນວ່າມັນໃຫຍ່ໂພດ ເພິ່ນວ່າ ເອົາໄມ້ນ້ອຍໆ ນີ້ນະ ຍາຍ ເພິ່ນວ່າ. ບັດນີ້ກໍເອົາມາເສີ ກໍພາກັນມັດແລ້ວ ສອງແມ່ລູກ ອອລ່າກັບນ້ອງພອນ ກໍພາກັນນັ່ງເບິ່ງໂທລະສັບ ເຖງກັນມາເຈົ້າມາແຈຢູ່ກະພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ກະຕຽງ ກອງຕີລ່າງເຖງພຸ້ນນະ. ປະມານນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ກໍພາເອັຟຊີມາເຮັດຮົ້ວອ້ອມເຂົ້າເນາະ, ຢ້ານເຂົ້າລົ້ມ. ລົມມື້ຄືນນີ້ແຮງ ແຮງ ເຂົ້າກໍລົ້ມເອນໄປນຳແດ່ແລ້ວເນາະ, ກໍເລີຍຢ້ານເພິ່ນລົ້ມຮອດພື້ນ ແລ້ວກໍມາເຮັດໃສ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກັນເຮັດຕະອືດຕະແອະ ເອົາ ສອງແມ່ລູກເນາະ ສູ້ໆ. ເຂົ້າທາງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເດ້ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ເຂົ້າອອກ ເຂົ້າຊ່ອງ ເຂົ້າມານ ຫຼືວ່າກ່ຽວແລ້ວເນາະ? ທາງເຂົ້າ ທາງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເນາະ ຄອມເມັນມາບອກສາວຜູ້ໄທແດ່ເດີ ຢູ່ຈັງຫວັດຈັ່ງໃດ ຈັງຫວັດໃດ ຈັງຫວັດໃດກັນເນາະ. ກະບາດນີ້ກະຫຼັກກະເບິດເນາະ ພາກັນໄປຫາຫຼັກອີກແລ້ວບາດນີ້. ຫຼັກກໍຄືຫາເກັບເອົາໄມ້ເອົາຕອກແຖວຄອກແຖວແຈຮົ້ວຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄປຕັດກະຜູ້ຢູ່ກະໄກໆພຸ້ນນະ, ກໍເລີຍຫາເກັບໄມ້ຫຼັກເກົ່າຫຼັກຫຍັງມາຫາແຫຼມເນາະ. ສາວຜູ້ໄທກໍເປັນຄົນແຫຼມ ແຫຼມໄມ້ແຫຼມຕອກ ແລ້ວກໍແຫຼມບໍ່ເປັນປານໃດລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຫຼມນັ້ນແລ້ວກໍແຫຼມໄປ ພໍໄດ້ແກ້ທຸລົນທຸເລົາໄປເນາະ. ສາວຜູ້ໄທກະລໍກ່ຽວເຂົ້ານຳແມ່ເນາະ ເອັຟຊີ ຫຼາຍຄົນຫຼາຍທ່ານເພິ່ນກະທັກຖາມຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ. ກະຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທຸກໆຄອມເມັນ ທຸກໆກຳລັງໃຈເດີ. ຂອບຄຸນເອັຟຊີທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວເນາະ ທີ່ຄິດຮອດຄິດເຖິງສາວຜູ້ໄທ ແລ້ວກະຄອຍສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຜູ້ໄທມາຕະຫຼອດເນາະ. ສາວຜູ້ໄທກະສັກຫຼັກຢູ່ປອກແປກປອກແປກຢູ່ຜູ້ດຽວ. ສັກຫຼັກແລ້ວ ແລ້ວກະຊິພາມາມັດ ແລ້ວກະຄືຊິແລ້ວແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍຄືຊິແລ້ວແລ້ວເດີ. ສາວຜູ້ໄທກໍຄິດຮອດເອັຟຊີທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວເບິດທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ. ເອັຟຊີຖາມວ່າບໍ່ຄິດຮອດເມືອງໄທບໍ່? ເພິ່ນວ່າມື້ໃດຈຶ່ງຊິກັບມາ? ຍ້ອນເຫດຜົນໃດສາວຜູ້ໄທຈຶ່ງກັບບ້ານເນາະ? ຍ້ອນເຫດຜົນວ່າພໍ່ຂອງສາວຜູ້ໄທເພິ່ນປ່ວຍໜັກເນາະ ໃນຕອນເດືອນ 8 ນະ ເດືອນ 8 ເດືອນ 8 ທີ່ຜ່ານມາເນາະ. ສາວຜູ້ໄທກໍໄດ້ກັບມາດູແລເພິ່ນປະມານ 2 ອາທິດ ແລ້ວເພິ່ນກໍເສຍເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຈາກສາວຜູ້ໄທໄປຢູ່ບົນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ໄປສະບາຍແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກໍສາວຜູ້ໄທກໍໄດ້ຢູ່ເປັນເພື່ອນແມ່ ເປັນເພື່ອນຄຸນຍາຍນີ້ແຫຼະເນາະ. ຍາຍທີ່ເຮັດຮົ້ວນຳກັນນີ້ລະ ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ມີຄົນຢູ່ນຳ ເພິ່ນກະຢູ່ກັບນ້ອງພອນ ຢູ່ກັບຫຼານນ້ອຍຄົນດຽວເນາະ. ກະທັງເຮັດນາແດ່ເນາະ ທັງລ້ຽງງົວແດ່. ສາວຜູ້ໄທກະອີ່ຕົນເພິ່ນ ສົງສານເພິ່ນເນາະ ກະຢູ່ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານໃຫ້ແລ້ວໃຫ້ທົ່ວກ່ອນເນາະ. ລູກຫຼານເພິ່ນກະ ນ້າບ່າວນ້າສາວເພິ່ນກໍແລ້ວວຽກແລ້ວງານ ເພິ່ນກໍລົງກຸງເທບກຸງໄທເບິດທຸກຄົນແລ້ວເນາະ. ຖາມວ່າສາວຜູ້ໄທຢາກບໍ່ຢາກໄປກຸງເທບບໍ່? ຢາກບໍ່ຢາກໄປທຳງານບໍ່ເນາະ? ຢາກໄປທີ່ສຸດເລີຍແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານສາວຜູ້ໄທກໍບໍ່ມີລາຍໄດ້ ບໍ່ມີແນວຫາເນາະ ນອກຈາກເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ຫາໜໍ່ມົງໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຜູ້ໄທກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຕອນນີ້ກໍກໍ່ໄຟໄວ້ວ່າຊິຍ່າງກຸ້ງເນາະ ກໍຮັບຊົມຄລິບຕອນຕໍ່ໄປເນາະ. ສາວຜູ້ໄທກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີ. ຝາກເອັຟຊີກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຜູ້ໄທແມ່ລ້ຽງດ່ຽວແດ່ເດີຄ່ະ.